Ki mata ba iye etinda, bata patuama ngarangiangu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Bandir tadi ana pulu nai Miri, mala da tambayang. Do Miri Ala, Ama ma maninggal la awang majangga, la rehina yena Miri buhang manya kala pating rongu na pulu pia kali panaumu. Ia watuna mata arua kondut tunda ki perama manu arukama, daung na ngahu matuamu. Matawa piti wiling pakiring lupa la hupunjapuna. Daung pawili eti ma pamakataku ya na pulung parongu ma. La tamu na Miri mai Miri Yehu Karitu makarai ko, do Miri Ala, Ama ma maninggo la awang majangga. Amingu. Angu buhanggu, na pulung da patadihanda la rehina yena, wilingu la mbuku Wasiatu. Na pingina, Napa namunja da tau da mawulu. Yakobu hu kaudu 5, la mata 1 lupa la mata 6-na. La mata 1-na, ia duya nahu, ha pirami tau wulu, matawa nyimi kai hi dangu kai padudurungu, napa nyimi papadaminyaka na mahila. Angu buhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Na pamila wangu, nda ia makana la palindi tanya, yaka wanya na mapadeningu. Kanadu rukuduna, na ngiangu la padua tau mangangu eti na mapairu. Kanadu da anggaranu da mangahu taraliuna rupida, duma pakatanaha da mamila, panda pakali pangadanja nduma na rakyatu wiling ubana kuduru. Da pahili-pahili pangianja la papulinya na rakyatu hina winggirunya na pamila wangu. Da mapairungu badira mangangu etiha, hi da awa huha da anggaranu nuda, nduma la papinu ya na mangangu etina nduma wikida. Rukudunaka da dana da mangahu taraliunda, da kali pangguna pahamu anja nduma la palanyapu wanya na mamila. Tunanudu hi natuli ya hukidi la Kompas la tanggal 4 wulang 5 ndaung 2023. Angu buhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Da tau da mawulu da pawukuna Yakobu lila pulu na patadihanda yena, jambunda ba nda ada da tau da mawulu yaha. Da tau da mamanganga eti, da mapaulunja da manguda. Dangu na manda ihilinya yaka na mahila na tau hawiangu. Nyuda nda da kawila anya na nduma na tau hawiangu. Bada luri pekuka dangu bada hananguka. Hala da kapiduya na tau na malamanga. Da tau wulu da matudanu yaha da papanamunja parai Yakobu. Yaka nda da panjilu manya na luri akatu tungunu, na patua mamaya na rehina. Napa nyuda da hi, padudurungu dangu da ngalanya na pahangkamaruang. Angu buhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. I Bunda Teresa na kali pani, rukuna na atu na mamila bana meti rukuna rimbanguna, nuna nda ia tumbu ana rukuna na nda manganya nanyai Miri a. Taka hi na tumbu rukuna lai nyimi dangu bu lai nyungga. Kanadu ba ndai mbuhangu la pawanya na tau nuna yaka nggaraya na pambuhana. Na panamunda na panaungu yena. Nadu yaka la rehi nahu yaka narihi madu palanyuta na kaparunda na makanda, yaka ndia na ulunda. Ambu tapake duya nuna bunda bana pa iyaya nanda mau nduma wiki manda. Tawa manyai duna yaka nggaraya na maparlu ya. Amin. Mala nda tambaya. Hala manyaka la pating rongu na pulu pia kali panau Miri. Mata arua Miri la dalu ba mpalaku na luri ma. Ba mpalaku pawili eti manunju na pambuha dangu na pahukum nyuma. Yaka ningu na marihi la dalu luri ma, ajar aru kama Miri la pawanya la angu mapatau na mamila. La tamu na Miri mai Miri Yehu Karitu makarai ko, do Miri Ala, Ama ma maninggo la awang majangga. Amin. Angu mbuhanggu, rihila lainua na piakanda la rehina yena. Ambu marumba du la palike, subscribe, dang matawa mata pangalanya na patadihanda la rehina yena la angu mbuhanda, bunda badaka da tau na mapawai lai Miri dangu da marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta bata mariangga pandulang la dalu bata puaka baru ya na pulu nai Miri Yehu Karitu dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai malo mangolo, wai maringu wilingu nai Miri Yehu Karitu.